L'è l'unica, no? L'è l'unica quella. L'unica soddisfazione. Alora, sé voi i maghi de l'asado? Maghi no. Dai, facciamo il possibile. Ma voi siete discendenti di emigranti argentini, mi diceva? Sì, sì, siamo figli de genitori trentini. Ah, ok, venite dall'Argentina, però. Che sono andati, sono emigrati negli anni dopoguerra in Argentina. E fate sto servizio? Sì, così, una forma, una espressione culturale dell'Argentina. Ma cos'è l'asado, in pratica? L'asado è un taglio di genere del bovino, ma si fa anche col maiale. Fatto alla griglia, praticamente sarebbe il petto... Ho capito. Della bestia. E allora dopo si fa piano piano, e col sale grosso e... Ah, sale grosso. Sì, molto piano. Si mette 3 ore a farlo. 3 ore, sì. 3 ore. E va tutto via. Ieri abbiamo fatto 5 quintali, ieri. Mamma mia. Una festa in Val di Non. Immagino, immagino, immagino. Bravi, bravi. Bravo. No, el capo dei pompieri dixe: "Te ga rason. Tanti te dixe che quel campo de comprare mezo, che me den i soldi, dixe, e noi che te..." Però, che lo compra mezo, dixe che compra mezo, no? Lo compra. Lo compra tuto. È caro. E anche mi pensavo. Mica mi seria un po' di rima. Come va? Tutto a posto. Fè spes ste robe qua? Io no. No. Più o meno una volta l'anno. Ho capito, ho capito. E stai preparando adesso? I capusi. I capusi. Qua su. Se invece de 3 setimane, alora fen canederli. Ho capito, ho capito. Fen canederli, cervo, polenta, spezzatino, insomma, braciole, luganeghe. Non si va a casa famai. No, no. Attrezzatura, no tropo da vicino, eh. Siamo qui con la Paola, che è la factotum, la guida, il guru dell'associazione... ADA. ADA, che vuol dire? Associazione Diritti Anziani. È da tempo che lei segue questi... Da tanti anni, da 13 anni. E li porta in giro per il mondo, in giro per l'Italia, con l'aereo. Alle terme, ecco. Alle soggiorni meravigliosi, poi ai corsi di computer, che li facciamo diventare tutti bravi a lavorare sul computer, quindi a tirare via l'emarginazione, a fare in modo che si sentano bene con se stessi e col mondo intero. Credo che sia una cosa bellissima di socializzazione. Da quanti anni? Solo se siete bravi, eh. Da 13 anni, quest'anno facciamo i 13 anni e siamo partiti così con nove soci, adesso siamo a 2200 e... 2200? E qualcosa. Addirittura? Sì, tantissimi. Ma solo Trento o anche? No, tutta la provincia anche. Ho capito. Sì, sì. Abbiamo anche i ragazzi in servizio civile, che sono queste due ragazze qui, e un ragazzo che ancora non c'è, che ci danno una mano, che sono preziosissimi per noi, a dir poco preziosi. E voi li portate oggi a mangiare l'asado? E oggi mangiamo l'asado, ma poi facciamo tante altre cose. Ecco, stanno arrivando i nostri amici... Ho capito. Che saremo parecchi. Ben arrivati, eh? I signori che l'ha portata Paola. Ehi. Ah, bravo. Grazie, ciao, ciao, bello. Ben arrivato. Abbiamo visto il Mario? Che stai lavorando? Sto con le mani. Complimenti, cosa devo dire? Ancora, no? Ascolta, basta sentarse sul... Sì, trovi. Varda che ti me par che te struchi su masa la Paola, te struchi. Beh, se ve lo strucare dopo che viene, per strucare. Ah, ghe n'è, varda che polmoni. Ciao. Ciao, ragazzo. Salve, salve, come va? Madonna, mai andata meglio. Bravo, meno male, va, ascolta. Sì che ti si vede a menare là i fasoi qua. Bravo, bravo. I lavori, vero? Bene, bene, dai. E noi abbastanza, dai. Fata. L'è dura, per tanti l'è dura. Se tira avanti, se tira avanti. Tutto, tutto, che dopo ancora, me racomando, eh. Come, insomma? Facciamo un pezzettino alla volta, così rimane caldo, eh. Perfetto. No, no, guardi. Sì, questo non deve qua. Dopo c'è ancora, me racomando, eh. Senta, io tutto... Qua, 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 Paola, qua, Carla. Non è vero, se fa la foto che tutti quanti vanno da... Ma va? Io me lo sapevo, no?